Amar do hi oi, heccho utte utte sap nigile tai kunu. Eddur obostat pocche oi amar. Ei je ami sunilong, ei Right to Food case-an bepar niye je nahi Indrajit-e hon, not mane, Guwahati High Court-ot diye. Oi ta, oi para ekko ukil practice gorer Guwahati High Court-ot. Kintu mor mote iyen olode general cause-otte je ta gomotte gocche oi. Thik age. Ta kintu je temma gorana dorkar elo iyonottun. Idu hodani jemen agedi amar purbo bokta, amar former mane Dhupbatar GB hoi gelo. Te ei amar oiku mane 2 nombor gaonburo yo holo. Oi, thik age. Guro nei gorot bile haccho nei, guro nei gorot dojjo nei. Ajkal oi, tara lega pora sikkon, jan odon, ubon iyen gomotte gocche de oi, kintu tobuo ekka je hono ekkan case mane file guribar agedi ekkena je temma gorana dorkar mor mote. Te ekku bhaggo bala hobor pa gelo Chakma Reporter-or through di, te iyen do ekkore hoddurot porillo ekku, goman sade sade do, amar do hi oi, heccho utte utte sap nigile tai kunu. Eddur obostat pocche oi amar. Goman sene harapan gottonde. Oi, te intentionally nw ore mui manong. Kintu te hamakkai janana dorkar elo. Te jibe nahi odo ese. Te er agedi ye Citizenship Committee-r mane General Secretary elo. Te monitor gorer case-anot tara iye gurinei. Te je tara hi gottonde iye tara hene hobor nw pebak. Se ikko hon declared foreigner jibe, Mainul Hok, ta case-an be je tag guri dedonde tara hene hobor nw pebak. Hamakkai tara hobor pan bodoi. Kintu aro ekkan agede, hi age tara hobor nw pele. Ikku do tara poristitiyan bujona dorkar. Arunachal olo manuchun agedi dokke noi, nei hono ikku. Ikku ekko ekko intelligent tara hondokke hondokke brain doi iye saladon. Tara je bej guri iye guri saladon. Supreme Court-o judgment porjonto implement nw oile ke hoddur iyen. Seddur iye guri paron ami do hono tara loi bure ebar noi. Ei siye je iye, ta iyan dujjedi gurine iye do ar hila. Baki dol phol pedong bile siyenor do. Iye, ami mane iye yo longong jeben nahi ei cooperative-ot hodat hodat. Ami nijo sase aro odo yo ama nange ration card nei. Karon ui se Right to Food siyen nei di amar. Se iye. Ta je, tara yo ekku hoi do pare, tobuo dui dine do ar lab nei. Ta ekku mor olode appeal olode, Ajoy Sen ok, baki Indro jide ok tara. Hub itimodhye se ta ek iye noi. Bile iye guribong bile te alada guribong se case-an sedikke noi, direct tara withdraw gottok. Withdraw golle sen olode nijosso iye. Ama iye mui ikku withdraw gottok. Er agedi jedokke osubidat bo iye oye ba ki COVID-19 o iyer bepar nine sekke gocchonge ai. Chakma Hajong une nw peye nei. Ta ikku do normal situation oye jakke, ikku ami bile case-an withdraw guriboge. Tara siyen, mor hoda olode, doye gurine withdraw gottok jodi jatto sip puri. Jat bale ditte ham gocchon, bale tansene bipori dol loi jakke, ulto dol loi jakke, se case-an somoyen thaode withdraw gottok. Mor olode iyen oi appeal, eddur porjonto oi nei, mor boktobbo mane sej gelo.